Pèmè nvmchvng rìé, Gvray mòngkà mànár tálv́m wàí dèyaq gø Danielí yà ngò we mvshǿl nvng Dvtan kàru taq shø̀n yà ngà we mvshǿl zv̀m dvtut lv́m íe. Mònggàng móng døngtáng pvgayv̀m ga vcat vrø̀l long we svng tvnu yà ngà we mvshǿl íe. Dvtan 6 tut 5 ciq kèní 6 ciq. Dvzøk méshø̀m lòng a ngí poq bǿà ke, dvmv́n vngvt méshø̀m goí èdi ra nø èyv̀ngaq nò wa we kà Yohaní tá ngòe wae. Yv̀ngò nøng nø gø̀mràng naq tiq go bung ráì wae. Wego taq zúnshì pè nø ang wur taq zo tiq lòng, chingkwin wa we zo tiq lòng lá ngò we yv̀ng bǿngà. Dvmv́n vngvt vbì go dvhø̀ yv́ng kèní vkiq we kà nø tiqni bv̀nlì wá dvpǿ zìbè nø denari tiqbé íe wa nø shø̀ne. Zong nvng zongshar ang dvpǿ nø gvzà vhá ngá mì wae. Tiqni bv̀nlì wá dvpǿí tiqkvt v́m gø tvné mvluq gvp yá mì. Yøtì nvng bìmráng wa we yalòng nø vdá rérì v́mpà í yàòe. Wervt té dvshà we nø dvrvt dvròrì í we gø̀mla dvta nòe. Gø̀mràng naq tiq go wa we mvshv́lpvrá nø dvrvt nø dvkø̄ we yóryv̀ng ngǿyv̀ng vhǿmshì we v́mlv́m aqlv́m dvkø̄ nø bál we gø̀mla íe. Yeremi rv̀ngshvng kàru 4 tut 8 ciq kèní 10 ciq taq akvt nø muqrøng mvdv̀m mv̀rshv̀m naqe we, muqrøng naq we mvrì mvdv̀m naqe wa kà íò. Wamà tvràrì taq gø angmaq svng màmvshá lòe. Angmaq pòrrì gø sharø taq vcaq nø shǿngtut dø shú ngá mì we. Svrí bang weí shìrì mvdv̀m nø shv̀m shvnaqí shìlòng té shvlae. Rvmá hv́ng kèní v́mlv́mrì be nø svrí bang nø gø yø̀ weí shìe we. Ngà dvcì cèrì gvyaqshìá mì kvt dvsházā nøt vl we svmarérìí dv́ng angmaq gø̀nshaq dvcúnshìlv́m angcèrì dvtekit vdùá mì. Rv̀ngshvng 5 tut 10 ciq taq dvkǿ wang rø̀mí dèzàkéì we nøngmaq pòr gø ràdv̀ng svmi dø vkaqnv́mshà wae. Yeremi 4 tut 28 ciq, rvgaq nø rvyù rvyóng longe, vháng ram muqlàng rì gø dødv̀ng wa longe, pàwá wani ngàí shø̀n bǿngà lòng nø mvchiqlv́m íe wae. Ngàí rvt bǿngà, kàciq rvt bǿngà kà nø mvlínglv́m íe wae. Gø̀mràng naq taq zúnshì pèí zo ngung tiq lòng lá ngò we gø̀mla nø yalòng mònggàng taq v́mlv́m aqlv́m gwálv́m dvrèrì gvzá dvkø̄vm nø dvshà long we svng dvta nò we íe. Vsvng rì nø v́mlv́m gø zoí ngu ngò nø v́mlv́m vdu longe. Denari gv̀msùng tiqlvp nø bv̀nlì wa vsvng tiq gǿ tiqni zìbè í we íe. Màtiq 20 tut 2 ciq kèní 9 ciq zongshí tiq gok wa we nø Roma cìlcè tiq pèò tiqni zìbè íāò we íe. Zongshar nø gø̀mràng rìò v́mlv́m íāòe. Dvshà mvhøt we rvtø̀ nv̀mlat shø̀mnǿng chuq shvlá ìdung taq nø v́mlv́m aqlv́m gvzà dvrvt nø dvshà longe. Vsvng tiq gǿò tvmū bv̀nlì zìbè nø tiqni bv̀nlì dvpǿ nø tiq gǿ v́mlv́m luqcè wa lún lú ngò we svng shá dvzv́r we íe. Yøtì nvng bìmráng wa we svng dèda mò nìnø mèdèdvtni wa nø welòng kaq svng mèdèbénì wa kà shø̀ nòe wae. Yalòng nø shvbyoshìlv́m v́mlv́m aqlv́m rì nø màdvt yv̀nggùng vl ke vsvng rìò v́mlv́m aqlv́m angjǿng rà rì nø tì bvt dø bvtnvm we angni tuq ra we svng shø̀ nòe. Móngdàn vsvng rìò dvrvt dvrò rì, móng vsvng rì, rá vtvng rà rì nø dvkø̄v̄m we angni íe. Màtiq 24 tut 7 ciq taq shá dèzá rì we íe. Rvgaq mvdv̀mø vsvng rì nø vbì wál kèní tiq wál nø shì nø vmvngv̄me wa dang Dvtan 6 tut 7 ciq 8 ciq taq tà nòe. Dvzøk mé vbì lòng wa lòng poq bǿà kvt dvmv́n vngvt vbì go wa go dì ráì nø èyà ngò wa nø shø̀n ráì. Wekvt ngàí dvjaq ngò nøng nø gø̀mràng pàng mvshø̀ng tiq go taq zúnshì pè nø zùpvng mø̀nì nø shì lòng íe wa nø vgvpme. Zùpvng í nø í gø ang mèpvng cà nò nø vshì pvlàcèrì rvkulshì we dvta nòe. Gvrayí kàngéò lòng vshø̀m pv̀n taq mvzàn shv̀m dvkø̄ wv̀ngrø̀m yarì í gø shì lòng dvbu ngòe. Israel rì nøt vwv́ngshìlv́m Gvrayí lv́ng yà ngà we dvm rì gø íe. 1 Koqkv́m 8 tut 33 ciq, 39 ciq, 1 Dvciqgùn 21 tut 12 ciq taq vrū lúnshìe. Dvtan bok taq kàngéò lòng rvt dvmø̀ nøt cv̀n yà ngì we vsvng rì svng bung yà ngì we dvta nòe. Dvtan 7 tut 3 ciq kèní 8 ciq, angí nø rvgaq vbì wál kèní tiq wál svng vøplv́m vmíng vkv́ng lú nòe. Vrá vsvng taq ang wál vshø̀m wál vl we shanshér mòngkàí dvta nòe. 1 Tesaloni 5 tut 23 ciq, werì nø góngsha nøt mvcø̀n nvng pvlàcèrì íe wae. Shìvm mèpvng vsvng nø kayv́ng tuqv̄me ma, kàngpè Yesu Kristu kaq svng vdèò chutchv́ng kàngpè íe wa nø màtoshì, mvkv́m vsvng rì shìvm ni taq nø wegǿ ang pvlàcè nø gvzá dvshà mvhøt we vhǿmlv́m í we zùpvng shìlv́m móng tuqv̄m we svng Luka 16 tut 22 ciq, 23 ciq yv́ng shèngø nì we íe. Dvshà mvhøt yv̀ng vhǿmlv́m pvlàcè wegǿ nø tiqkíng nǿng vdv́ngv̄m mèpvng mùng we dvrá rúng, mùng we dvrá rúngtv̀ng yv́ngø kàngé we vhǿmshìlv́m dvpvt vní kvt wa kvt zùn long we íe. Welòng mùng we dvrá rúng yv́ngø rúnglv́m pè nø Kristu Yesuí nø ang vdè svng màtoò ngál yà ngà we vsvng rì kaq svng ang vdèí ni dvrá cà nò yà ngò nø ang vdèí wà yà ngà dø cv̀n yà ngà dø kàru bok taq vrū mvzøngshaq dø tiqdvchá dvrá dø kàngé lú ngòe. Dvtan 20 tut 11 ciq kèní 15 ciq, vrá kàngpè Yesu Kristu svng vtoò nø kv́m yà ngì we pvlàcè shvngbe nø Gvray móngdàn tuq lúnlv́m íe wa nø shanshér mòngkà bok taq vshǿnshaq íe. 2 Korintu 5 tut 8 ciq, Pilipi 1 tut 21, 23 ciq, kv́m we rvcv́ngcèrì shì yà ngì we pvlàcèrì nø Gvrayí rvgaq tø̀m kèní shvngø̀mré svng vbunlv́m di daq ke nvmlat zùn long rì íe. Werì nø shí bøp mvsháò we màgvyaq we góng angshv́r taqø cúnshì long nø shini mvshì cúnshì we rvcv́ngcèrì nvng tiqdø rvmøt vdóng taq tv̀mnà bun bǿì nø kàngpè Yesu Kristu nvng tiqdø dvciq lvpat v́l lúnlv́m í longe wa nø 1 Tesaloni 4 tut 14 ciq kèní 17 ciq, 1 Korintu 15 tut 51 ciq kèní 53 ciq vdóng taq shèngø nì we íe. Wervt nø nøngmaq nø vdè góngsha pvlàcè nøt mvcø̀n shvngbe cúnshàì dvgvp góngsha yalòng taq Gvray dvgùng bung dvzv́r nø kàngpè kaq svng shvlá dv̀ngwa nøt vshaq sórí noqshìlv́m kv́mlv́m wàí wa nø dvshatké we yayv́ng na ròe. Pàmvra.